Sabaanız hayırlı olsun, saygılı siircilär. Komrat kasabasının Gagauz Respublikanın ilk prezidentinin Stepan Topalın adına uşak başçası 40-cı yıldönümünü nişannadı. Uzun bir yol, zorluklarlan, sevinmeliklärlän, türlü diişilmeklärlän, ii başarılarlan bu dataya etişti kollektiv. Hem önderci Anna Vasilyevna Kraytor büün studiyamızda. Selämneerim, Anna Vasilyevna, sabaanız hayırlı olsun. Sabaa hayır olsun. Nasılsınız? Çok saa olasınız, ani teklif ettiniz beni. Çok iiyiz, sevineriz, ani yortumuz meraklı hem gözäl geçti. Kutlêêrım sizi gözäl bir dataylan. İsteerim büün birazçık annadasınız, getirdäsiniz aklınıza, nasıl oldu, nasıl zordu, kolaydı bu yol, önderci olarak kollektivi tutmaa, ilerletmää gagauz dilini, çok var lafetmää. İsteerim bunu birazçık açıklayasınız, bu gözäl dataya nasıl etiştiniz? Saa olasınız. Bizim uşak başçası açıldı 1983-cü yılda. Bu yıl, 23-cü yılda, artık 40 yılını tamannêêrız. Bän bu uşak başçasında taa onun açılmasından çalışêrım. En ilkin işledim terbiedici grupalarda. Diildim önderci, ama uşaklarlan barabar çalıştım. Benim için o sıralar çok uşaklar, ani büüdülär da kendi uşaklarını bizim uşak başçasına getirerlär. Çok gözäl bir moment. Onun için bana deyni bu uşak başçası benim nicä bir ana yuvam. Neredä bän uşak yuvası, neredä çalıştım, hem bütün yaşamam geçti. Ona deyni bän çok sevinerim. Zerä çoyu bizdä benimnän barabar çalıştılar hep. Taa o vakıtlardan. İstoriyadan varınca söleyim birkaç laf. Ani bizim uşak başçanın ilk adıydı «Росток коммунизма». O zaman ölä koyardılar hepsi binaların adlarını. O bitki uşak başçası, ani yaptılar o vakıtlarda, açan bizdä soţializm, da düşünärdilär, ani kommunizm olacek. Ama sora 90-cı yılda, açan çeketti herersi daalmaa, Sovet Birlii daaldı, hepsicii istärdilär kendilerinä, respublikalara ayırlandılar. Bizim uşak başçası da insan başladı gitmää da, bizdä ilkin vardı 14 grupa, sora da kaldı pak altı. Yarı uşak başçası kapandı. Örtülär dä çekettilär akmaa, grupalarda remont lääzımdı yapmaa, diildi belli, kim lääzım yapsın. Da te bu zor vakıtlar bizä 90-cı yıllarda geçtilär. Sizä gerçektän ölä bir zor zaman geldi. Zor zamannardan başladınız. Çünkü yaslı bulunêr ölä biraz uzakta. Kasabanın içindä, ama birazçık bir tarafta, nicä deerlär. Bän bilerim, ani yol da orayı zordu, ani orayı, bilmeerim, o zaman nasıl düşünärdiniz, gerçektän bu yaslan var mı, ilerlemesi olacek mı? Ani çünkü lääzım çok para, lääzım çok kuvet, dayanmak, ani hepsi aslaya, hepsi neetlär aslaya çıksınnar. Dooru, ani bizim uşak başçası bir tarafta sapa erdä bulunêr. Da onun için ana-bobalar herzaman çalışêrlar merkezin, ţentraya getirmää, nicä merkezä o uşak başçalarına. Ama bizdä sansın zordu da. Bän annardım, ani lääzım yapmaa ölä, ani ana-bobalar meraklansınnar da isteesinnär bizä getirmää. Zerä bu sapa er bir, ama bizdä var çok eşilliklär, fidannar, bizdä nicä bir sanatoriy, bizdä yok çok, ani maşinalar geçsinnär, diil центральный трасса. A uşaklara bu da lääzım, onnar nicä bir lagerdä bulunêrlar, bir gözäl erdä bulunêrlar. Onun için biz çalıştık çok fidan kollektivlän ekmää, çiçekleri ekmää, gözäl olsun. Hem te sölärdim, ani işlärdim bän terbiedici, da açan 1994-cü yılda Sayın Halk Topluşu, bizim ispolkom çıkardılar, Gagauziya peydalandı, bizim respublikamız kuruldu. Onnar çıkardılar bir izin, ani uşak başçalarında olsun üüredici gagauz dilindä. Siz ilktiniz, kim ölä patriot olarak yavaş-yavaş çıkmamaa meydannara baarmaa ya da sölemää bir şeylär. Siz kendi kurumunuzda, kendi yuvanızda ölä yavaş-yavaş adımnarı yapardınız, ama ölä, ani, adımnarı, ani gerçektän gözäl çıkışları oldu. Dooru ki, bän kendi ana dilimi çok sevärdim, çok beenärdim. Bän açan şkolada üürenärdim, bän o zaman komsomolka, aktivistka, otliçnitsa, da o zaman bramardılar gagauz dilindä lafetmää. Bän saklardım, ani bän bilirim gagauzça. Tabii ki, yaştan insannar tutêr akıllarında, nasıl biz okullarda da biz lafedärdik sade rus dilindä. Sade rus dilindä. Gagauz dilini ne kadar babularlan, malilärlän, dädularlan lafedärdik o kadar. Te bän dä hep ölä sade babuylan, dädumnan gagauzça lafedärdim. Da açan peydalandı bu hak, ani biz, kolaylık, ani uşakları üüretmää. Sanki bän açıldı, annadım, açıldı bir yol da bän dedim, bän dä lääzım üüredeyim kendi nepotalarımı, kendi uşaklarımı, uşak başasında uşakları, ki onnar da bilsinnär gagauz dilini. Çünkü ne kadar olacek yaşayacek gagauz dili, o kadar da yaşayacek halk. Kaybelmeyecek nicä gagauzluk. Da te onun için 1994-cü yıldan bän başladım da işlerim üüredici gagauz dilindä. Yavaş-yavaş 2007-ci yılda peydalandı genä bir eni iş, ani gagauz, nicä deyim, hepsi öndercileri, menecerleri ayırardılar konkursa görä. Da bän dedim, gideyim bän dä konkursa da deneyim, kaldırayım bu uşak başasını. Gittim dä ensedim o konkursu da, o zamandan bän koydum kendimä, vardı bendä programa, ani o altı grupadan yapayım 14 grupa, nicä vardı taa ilktän. Onun için yavaş-yavaş bizdä oldu sekiz grupa. Sora şindi, büünkü gün bizdä 11 grupa çalışêrız. 250 uşak uşak başasına gezer. O grupalar, ani bizdä boş, biz düşüneriz onnarı yapmaa bir lingofonnıy kabinet birisindä yapmaa, fizzal, neredä uşaklar fizkulturaylan zanaatlanaceklar, bir dans zalı ya da açmaa en küçüklerä deyni bir grupa, ani ana-bobalar olsun kolaylıkları, uşakları getirsinnär bir buçuk yaşından da uşak başasına. Çünkü Moldovada şindi buna veriler izin. Da, türlü işlär. Bilerim, ani kaavileştirmää ana dilinizi gittiniz universitettä dä üürenmää, çünkü o zaman taman açıldı hep fakultetlär, neredä vardı nasıl, hem şindi dä var nasıl üürenmää gagauz dilini üüsek uurda, profesional dildä. Elbetki, da biz gittik, bän bitirdim, başardım 2015-ci yılda kultura bölümünü. Gittim deyni, dilimi ilerledeyim, taa islää onu bileyim. Yavaş-yavaş kollegalarımı da, bendä çok insan var, ani magistraturayı bitirdilär gagauz dilindä. İsteerim sölemää, ani elbetki bizim önemli bizä deyni bir iş, ani çalıştım ölä işlemää, ki gagauz dilimiz bir ön er alsın uşak başasında, ani sabaadan avşamadan çalışalım, lafedelim, onnar işitsinnär dili, kulaklarına işidilsin. Onun için biz kollegaları da açan işä dä ayırêrım, bän onnara sorêrım, gagauzça bilersiniz mi, ana dilini bilersiniz mi? Topladım dolayım da o insannarı, ani severlär dili, angıları bilerlär dili. Onun için bizdä şindi üüredicilär gagauz dilindä, metodist, muzıka çalgıcısı, hepsicii bilerlär gagauzçayı, hepsi severlär ana dilimizi hem kulturamızı. Bu pek faydalı, önemli, zerä bu işi yalnız yapamayacez. Hem dä onnarın da yardımcıları bizdä, çekettiylän nänelär, dedeciz, zavhoz, hepsicii, povarlar, aşçıkalar, hepsicii bilerlär gagauzça lafetmää. Gerçektän, sizä açan gideriz, sizin uşak başçasına, orada sanki bir küçük gagauzluk, küçük Gagauziya, orada gerçektän hepsicii lafederlär gagauz dilindä, yortlar da geçer gagauz dilindä. Çok siz uuraşêrsınız, ani olsun muzeyinizda, olsun türlü köşeciklerdä, ölä gözäl, donaklı gagauz stilindä, nicä deerlär, evelki stilindä, uşaklar da bilsinnär, bilsinnär bizim adetlerimizi. Siz ilktiniz, kim geliştirdi bilingval programasını, o da bir zordu bir proţes. Ama geçtiniz, inandınız, inandırdınız uşakları hem anaları, bobaları da. Da, dooru, elbetki, biz 2012-ci yılda ilk sıra Gagauziyada açıldı eksperimental grupalar. Biz açtık iki grupa, neredä uşaklarımız üürenärdilär gagauz hem moldovan dillerini. Da bu pek bir faydalı eksperiment oldu, çünkü büün siz bilersiniz, bizdä hepsi o uşaklar taa çok ayırdılar moldovan liţeyini. Neçinki gagauz şkolaları yoktu. Da bän sevinerim ki, yoktu o kadar kiyat, yoktu literatura. Onnarın arasında Edgar Duşkov, Gagauziyada bilerlär onu, Kişinövda şindi bulunêr, muzıka yazêr, bol serbest rumun dilindä konuşêr. Taa çok da uşakları, hem dä o üüredicilär, ani işledilär o grupalarda, onnar sora gittilär okullara. Bän var da söleyim, ani bizdän çoyu, kim başladı benimnän işlemää, gittilär üüredici okullara. Lidiya Ostış bizdä çeketti kendi çalışmasını. Biz ondan da hodullanêrız, nesoy o gözäl konuşêr hem rumun dilindä, hem gagauz dilindä. Şindi üüretim bakannıında çalışêr, dooru. Da, o örnek bütün Gagauziyada. Bän hodullanêrım, ani o çeketti kendi işini bizim uşak başçasından. Biz ölä, bu sevdii biz ona da verdik, ani o ölä aktiv, ölä gözäl, meraklı lafeder hem dä çok iş yapêr, ki ana dilimiz ilerlesin. İsteerim sölemää, ani bizim kolektivdä var ölä üüredicilär, ani kazandılar, oldular Gagauziya şanlı üüredicilär, заслуженные учителя Гагаузии, bizdä var ölä üç kişi. Onnarın arasında Tatyana Georgievna Çıban, воспитательница, terbiyedici, Anna Vasilievna Petrova, hem dä bän te 2022-ci yılda kazandım genä bu. Kutlêêrım sizi hem kolektivinizi, çünkü bu çok önemli ödüller, bu ölä bir nota sizin çalışmanıza. Da, saa olun. Hem bizä deyni bän isteerim sölemää, ani bana bir pek önemli bir iş sevindirdi, ani bizi, ani bizä 2021-ci yılda bizim primariya, sovetniklär hepsicii, primar kayıl oldular da verdilär bizä bir status. Taşımaa Stepan Topalın adını, ilk prezidentin. Neçin, zerä bu bizim bir büük dostumuzdu, o yakın bizä yaşardı, onun için sıkça bizä gelärdi. Herbir yortuya açan olardı, dekabrdä bu yortular, eni yıl yortularına o bizä gelärdi. O sevärdi ana dilini, sevärdi uşakları, bizä dä sölärdi: çalışın, lafedin, üürediniz uşaklarınızı, ki lafetsinnär gagauzça. Onun için bizä deyni bu adam anılmış, o bizim dostumuz. Biz kurduk muzey, neredä var onun portretleri, var videolar, neredä biz onunnan tanıştık. Da onun için bizä deyni söleeriz saa ol te o deputatlara, o sovetniklerä, ani verdilär bizä yön. Gagauziyada biz, bana kalsa, ilk uşak başçası, ani taşıyêr bu adamın adını. Anna Vasilievna, sizinnän ne kadar konuşêrım, ne kadar tanışêrım, hep bilerim, ani siz ölä gerçektän bir büük patriotsunuz. O kadar seversiniz ana dilinizi, seversiniz kendi işinizi, kendi kolektivinizi. Bir dä kerä brakmêêrsınız bir tarafta ya bir taa büük yaştan insanı, ya da bir genç mi olarak insanı, hep sizä çekiler. Nasıl bu olêr, nasıl bu kadar geniş canınız da ölä hem işi kaplêêrsınız, hem dä o insannarın cannarını da üürenersiniz da onnara çok yakın olêrsınız? İsteerim sölemää, ani bän kendi işimdä kullanêrım ölä bir stil iştä, nicä demokratik, nesoy baalantıları kurêrım kollegalarlan. İşleerim onnarlan, diil ki ardan aşaa bakêrım onnara, ama onnarlan bilä göz-gözä bakışêrız, problemayı naşey isteeriz geçirmää, onnara sorêrım tekliflerini, nicä sän düşünersin, nicä sän, nesoy var zorluklarınız. Da biz barabar çalışêrız işlemää nicä dostçasına. Nicä bir aylä işlemää. Da ölä onnara yardım ederim, açan onnar te attestaţiya geçerlär. Bizdä birinci uuru kazanmaa pek zor, çünkü lääzım olsun senin kendin bir kiyatçıın, bir işin, bir bişey, naşey sän yapêrsın en islää başkasından da. Bän sevinerim, ani bendän kaarä bizim uşak başçasında var taa üüredicilär. İki, te şindi taa da bir, üç, dört üüredici, bendän kaarä beş kişi olêrız, ani birinci kategoriya var bizdä. Kalanda 10 kişi dä var ikinci kategoriya. İçin onnar kendi profesional uurunu herzaman çalışêrlar ilerletmää, taa erä kurmaa onu. Onun için açan 2015-ci yılda bizä geldi ANTEM organizaţiyası, bizdä dä taman o grupalar bitirärlär işini. Biz kayıl olduk o programaya genä katılmaa. Da orada işledik o yaratıcı grupada. Onnarın arasında baktıylan o kiyada Niku hem Länka gagauz dilini üürederlär. Orada bän dä bir avtor gibi. Bizä deyni bu pek önemli, faydalı. Biz o kiyatları büün dä kullanêrız. Da işimiz elbetki ilerleer. Ama ne isteerim sölemää, bu kiyatlar elbetki, uur onnarda A1.1, nicä deerlär. Da üüredicilär için büünkü gün üüreder pak o kiyatlara görä uşaklar. Sorêrsın, cuvap eder, sorêrsın, cuvap eder, üüredersin. Ama ya açan kimär sıra diiştirersin soruşu başka tarafa, onnar şindän sora bilmeerlär. Onnarda te programacık var da o programayı üürendilär. Da bän sanêrım, ani te neyä güç getirerim, ani ayledä lafetmeerlär gagauzça. Olaydı aylä dä bizi taa çok desteklesin, yardımcı olsun, ani uşaklar evdä lafetsinnär gagauzça, ozaman bizim sonuçlarımız taa üüsek uura kalkaceydı. Elbetki biz baalantı tutêrız ayleylän, herzaman onnarı teklif ederiz. Herbir grupada var beş, altı, bekim üç, dört aylä, angısında tutêrlar gagauz dilindän kullanêrlar. O uşaklar belli, onnar bol, bol serbest lafederlär. A kalanı ilk etapınca geçerlär. Sanêrım, bu da faydalı, çünkü şkolada, okulda onnara olacek taa kolay üürenmää dili. Zerä onnar çok, çok lafları şindän sora bileceklär. Gözäl bir dataya yaklaştık. Bir erdä 40-cı yıl dönümünü nişannandınız. Nasıl geçti bu yortu? Kim kutladı sizi? İsteerim, birazçık açıklayasınız. Nasıl geçti? Nasıl oldu? Çok saa olasınız. Biz teklif ettik bu yortuya. Hepsi bizim dostlarımız. Elbetki, bilim merkezi mutlaka geldi bizä. Geldilär primariya, o bizim sayın primar, bizim ilk dostumuz, o sıkça bizä geler. Deputatlar da buldular vakıt da geldilär. Hepsinä teşekkür ederim, ani oldular bizim dostumuz. Çok baaşış kablettik, çok tatlı, gözäl laflar. Sanêrım, ani bu önemli, zerä biz, ne öncä sölemää, gösterdik, ani varız, ani yaşêêrız da ileri dooru da çok yıl yaşayacez. Uşak başçamız bizim ilerleer, gözäl oldu. Öbür yıl bir gözäl proekt bizdä geçti, Европейское село, neredä 8 milyondan zeedä para uşak başçasına harcandı. Oldu önemli, faydalı. Her ersi gözäl, sıcak bizdä. Uşaklara hepsicii, ne istener, büünkü istediklerä görä. Hepsi tehnika araçları, oyuncaklar, mebel, hepsicii bizdä eni, hepsicii gözäl. Saa olsun bizim primar, ani bizim uşak başçasında her erdä dolayda plitka yaptı. Sanêrım, ani yol da taa ileri gidärdim primariyaya, kaloşları alıp, sora diişer tufleri, ama şindi ilk sıra açan gittim da primariyadan ta trotuar, bu bizä pek sevindirer. Duyêrız kendimizä, ani biz merkezdä yaşêêrız. Ani yaşamak diişer, uşaklara da taa kolay, onnar kösteklenmeerlär, düşmeerlär, var kolay oynasınnar çemrek oyunnara, dans oynasınnar, kaçınsınnar. Hepsicii onnara deyni yapılı gözäl hem meraklı. Onuştan da sizä çekiler gençlär, çünkü kollektiviniz çok genç hem çok profesional, üüsek uurda çalışêrlar. Hem dä sevindim, ani bu gözäl yortuya teklif ettiniz o insannarı, kim ilk adımnarı yaptı, ölä deyecez, bu uşak başçası çalışsın. Var nasıl onnarın adlarını söläyäsiniz, kim çalıştı, kimä ölä saygı güttünüz o günü? İsteerim sölemää, ani saygı güttük hepsinä, kim bizi üüretti. Bän çekettim açan işlemää, bizim ilk заведующий, ozan deerlär, Pima Artyomovna Marinova. Elbetki, bütün Gagauziya biler bu anılmış insanı. Da bu Karabet Mariya Dmitrievna, genä bir anılmış. Viktoriya Födorovna Pametka. Soracım bän oldum önderci. Benim, onnar o insannar gerçekten, angılar diveç kalaceklar istoriyamızda, istoriyamızda hem örnek gibi bütün Gagauziyanın üüredicilerinä. Benim üüredicim, genä söleyecäm, Batnarova Lüdmila Semönovna, o şindän gelämedi bizä, çoyu gelämedilär, çünkü onnar şindän büük yaştan insannar. Anna Dmitrievna Novak, bän onnarı sayêrım kendi üüredicilerim. Onun için bän istedim, açan oldum şindän önderci kendim. İstedim, ani yapayım ölä, ani onnar annasınnar, ani islää elä düştü bu uşak başçası, ani olmayacez taa prosta, ama olacez taa islää, ani ilerleyecez. Makar ki geçti perestroyka, oldu zor vakıtlar, ama biz herzaman tuttuk baalantı bizim primarlarlan, kim oldu, primariyaylan, hem dä tuttuk baalantı deputatlarlan. Bizim deputatlarımız Pötr Petroviç Vlah bizä çok yardım etti. Soracım, şindi bizdä genä bizim deputat Petrov Viktor Nikolaeviç. Biz onunnan da baalantı tutêrız, o geleceydi bizä, ama yoktu. Onun için patriotlarlan bän baalantı tutêrım, çoktan biz onnarlan dostuz. Onun için onnar da bizä adadılar yardım etmää. Bendä var bir istemää, ani uşak başçası dışandan onu resimnemää, yapmaa onu bir gagauz stilindä, ani belli olsun, ani o gagauz uşak başçası, ani Stefan Topalın adını, ona bana adadılar, ani yardım edeceklär bu taraftan. Gözäl bir ideya, gözäl bir ideya. Sanêrım ki, fikir aslına çıkacek. Kimä dä söleerim, hepsi deerlär, bu pek islää, yani lääzım olacek yapmaa. Da sanêrım, umutlanêrım, ani gelän yıla biz bu ideyayı tamamnayacez. Anna Vasilevna, bän isteerim şindi sizi hem dä siiredicileri teklif edeyim bu gözäl atmosferaya, angısını siz hazırladınız sizin yortunuza. Yortuya katıldı hem aylelär, hem yardımcılar, hem çalışannar, hem dä uşaklar, elbetki. Bakalım, nasıl geçti, nasıl oldu, sora genä dönecez, konuşmamızı ilerledecez. Hadi bakalım. Saa ol. Bir köşedä dünnääda gözäl işlär, gagauzlar orada bunca yıl yaşêêr. Pek gözäl tarafımız, sevineriz bir kişi, kalmayacek o hiç yalnız, orada yaşarkan biz. Yaşêêrız biz Moldovada, yaşêêrız Bucakta, yaşêêrız kardaşlar gibi, yaşêêrız dostlukta. Umadık çoban, kovar sürü yavuldan. Yoruluk yaklaşırmış, hayvanat sesi olmuş. Gözäl geçmiş yortu. Uşaklar hem şiir annadêrlar, hem türküleri çalêrlar gagauz dilindä. Oyunnarı, hep gagauz, moldovan oyunnarını oynadılar. Gözäl hazırlanmaklar olmuşlar. Saa olasınız. Biz çalışêrız üüretmää uşakları bizim adetlerä, yortuları kullansınnar, tutsunnar, bilsinnär istoriyamızdan türlü oluşlar. İsteerim sölemää saa ol, ani bizim yortumuza geldi bilim merkezin insannarı, İrina Dmitrievna, angıları getirerlär bizä çok kiyat. Bizdä bibliotekamız dolu, hepsi gagauz kiyatlarınnan, hem büüklerä deyni, hem dä küçüklerä deyni. Meraklandırmaa kendi işimizi, nasıl lääzım hepsini uşaklarlan üüretmää. Onun için saa ol deerim onnara da, hem saa ol bizim üüredicilerä, angıları çalışêrlar bütün ürektän. Biz şindi hazırlanêrız Eni yıl yortusuna. Uşaklar şindi çalêrlar türkü, üürenerlär eni dansları, eni şiirleri, insenirovka, masalcık üüreneriz. Biz pay alêrız, esaba aldık, ani bu yıl, herzamandan nicä, bizim bilim merkezi çok konkurslar yapêrlar. Te şindi diil çoktan geçti Kasım gagauzlarda, da aylä genä Anna Radova, onnar pay aldılar da gösterdilär bizä bu meraklı bir küçücük film, nicä geçer Kasım gagauzlarda. Sora geldi bizä dün bizim aşçikamız Dora, ani Kaykı Dora, o da aylesinnän, nepotusunnan gösterdilär, nicä yapêrlar şarap gagauzlarda. Nicä aylelär pay alêrlar bu meraklı yortularda. Şindi ileri dooru da biz yapêrız uşaklarlan şiir konkursu, dans konkursu. Şindi geçti gerçektä beşinci uşak başçasında, biz orada da pay aldık. Da orada da kutlêêrım sizi, gözäl bir yortu oldu. Da, da, orada da katıldınız. Katıldık, makar ki 19-unda, bizä dä 20-sindä yortumuz, ama gittik oraya da pay aldık. Uşaklar çok beenerlär, severlär. Hem bizim ana-bobalar, te şindi bizdä Elena Diçeva, o direktor, Kadıncanın direktoru. Da o bizä yardım eder, onun kızçaazı gezer bizim uşak başçasına. O bizä yardım eder, sorar, sorar nicä bu elementi yapmaa, oyunnarı koymaa. Onun için şindi isteeriz açmaa bir küçücük kadınca uşak başçasında. Ki deyni kızlar bilsinnär maasuz kadınca oynamaa, çocuklar da, kızlar da. Biz bunu etiştirämedik, şindi gösterdik Kiraz avasını, ama ileri dooru, martın 8-inä, analara hazırlayacez, hazırlamaa grupalarlan, hepsi uşaklar bilsinnär oynamaa bizim kadıncayı. Bunu mutlaka isteerim. Görersiniz, savaşêrsınız her taraftan uşaklara ölä doludan vermää hepsi kendi bilgilerinizi, hem hepsi o sıcaklığınızı, angısı var herkezin canında, o gözäl bizim adetlerimizi. Çünkü ne kadar uşak küçük, ne kadar uşaa çok verersin informaţiya, o kadar hepsini uşak toplêêr da o zaman getirer bu kendi kulturasını, kendi bilgilerini da hiç utanmarak var nasıl gitsin, danışsın başka devletlerä dä, bütün ürektän sölesin, ani bän gagauzum. Dooru ki, te söleyecäm, ani benim unuka Viktoriya, bän onunnan çünkü pak gagauzça lafedärdim, deyni o bilsin dili. O şindi 8 yaşında. Onnar gittilär burada, yok burada. Aşırıda, da, aşırıda, da. Da bän pek sevindim, açan onnar resimnemişlär, vermişlär onnara bir dava, resimnemää bir kartina, ne sän isteersin. Da o resimnemiş bizim bayraa. Ne gözäl. Da o bayrakta yapmış bir nestä, çanak da orada alma, üzüm, znaş, bizdä var meyvalık. Da onu o kadar beenmişlär, ani verdilär ona gramota bu nestä için, hem dä onnarda var bir adet, ani en ii resimneri onnar asêrlar bilim merkezinä, gidecez. Da yapêrlar bir resim galereyası, da teklif ederlär oraya anaları, bobaları hem dä uşakları. Da ona çıkardılar bir videofilm, yolladılar bana, bän pek sevindim. Deer, te bak, oraya Gagauziya, orada da bizim bayraa resimnemişlär. Çünkü uşak, kendi unukanızı siz hep ölä terbiya ettiniz, hep bir ölä damna-damna sölediniz, gösterdiniz. Uşak, bakmarak, ani uzak tarafta bulunêr, başka devlettä, ama kendi ana topraanı, kendi memleketini sever, onun canından sever, elbetki. Bän sanêrım, ani hepsi uşaklarda biz bütün kollektivlän, hepsi üüredicilärlän, yardımcılarlan çalışêrız ekmää te o tohumcukları, te o sevda tohumcukları kendi ana dilinä, adetlerä, da o yavaş-yavaş büüyecek, ilerleyecek şkolada. Ne kadar yaşayacek, unutmayacek, zerä bizim gelecemiz, bizim yaşamamız baalı küçüklüümüzlän. Nicä ayledä, bän sanêrım, ani bizim, diil bizim, ama herbir uşak başçası aylä gibi davranêr uşaklara. Onnarın ikinci aylesi. İlk aylesi evdä, ikinci aylesi uşak başçasında. Burada onnar bulunêrlar sabaadan avşamadan. Da biz te o vakıdı, açan onnar oynarkan, sevinärkän kullanêrız. Dedim, bir eni laf üürensin, bir adet mi, bir şey eni tanışsın. Bu pek faydalı hem önemli uşaklara deyni. Sanêrım, ani biz büük lääzımnı bir gözäl iş yapêrız. Gerçektän. Da. Biz baş iileriz sizin önünüzdä. Anna Vasilevna, bän sizi kutlêêrım, sizi hem sizin kollektivinizi, sizi elbetki, çünkü 40 yıl çalışma bir erdä, bir küçücük sevgili erdä, hem dä o kadar büük işleri yapma, siz terbiya edersiniz bizim uşakları, bizim Gagauziyanın geleceeni. Saa olasınız. Sizdän dä isteerim gözäl kutlamakları hem analara, bobalara, uşaklara, hep sizin kollegalarınıza bu gözäl dataylan. Buyurunuz. Çok saa olasınız. Hepsinizä dileerim saalık, kısmet, olsun birlik, olmasın cenk bu yaşamakta. Sevinelim uşaklarımıza, sevinelim aylelerimizä. Ko yaşasın Gagauziya, yaşasın ana dilimiz, yaşasın bütün dünnä sevgidä hem kısmettä. Saa olunuz. Saa olunuz. Saygılı siiredicilär, büün studiyamıza geldi uşak başçasının, dokuzuncu uşak başçasının öndercisi Anna Vasilevna Kroytor. Programamızı ilerleder, siz dä geçirer. Saa olunuz. Saa olunuz siz dä.